Ya, au si ma pana ndake ke ira e. Dula kaina ana dou to'i ede akanden. Junari au! Mbako mu, Junari. Mbako po oha re. Oha, mbako oha ro. Iya, roci ra, nahu ngasih pa HP ke, nahu mu tanda. Ire, de caru ja ra tele mu la Maimunah e. Ne'e tongge huru ba dou e. Au rawi kai. De koki wa'ur mabu ka tolo ka. Oh, made. De wa'ura mbi'a ponto nde toti kan. Junari e! Astagfirullahaladzim. Nggori mbako mu ro, mami oha re. Iya, rai, rai. Roci ja ni, hido loko. Paita ina rau ku, ti disa rau ku. Mbako po oha. Iya, rai. Mbako. Oh, cacaru mpa ta. Mbako. Apa da meme Junari? Bate janga ke, Ci. Au ncau ka dala Junari ka e, ne'e hina ba pa rima Pancasila kombi ana dou re. Junari! Ya, kone loa nu rau. Mbako. Tio pede. Mbako ni mbako oha, oha wara. Ake romo non tulu tuntu ake. Wara wara oha genina. Mbako po oha, Junari e. De mbako ro. De mbako ni oha re. Iya ja wes. Au mbako. Na tabe Junari? Le, lako to krepe. Ake wa'ur mbako ra lo pingga ka? Wa'ur ni. Tenang, wa'ur. Aina lete kai mu kani wali bune ra rawi ma ulu re. Hah? Minggu pu sampu lete lalo. Wati e. Mata lako to krepe wa'u. Lara. Ain dula manggi, roci pu. Tenang, slow bro, slow. Slow-slow ama mu ka, ce ma ari mena lako ma da tupa. Hah? De ana dou au ede da mai da tupa wa'u ana dou re. Nggahi pa ba dou wa'a ba ti ra aja pea re ni. Wati na e. Ina ku ma gaga sa danu ma nae. Ku apa dia? Tapi ngena kaina, ngena kande. Coba tio saja. Kenapa sih kita deh, mai ayang bebeb ke? Biar ai wali ngena kan kok udah deh. De, aka mai PUTS ayang bebeb ake. Itu coba lihat deh. Saya. Iya, ya, saya. Lam tapi aku mau ngena motor. Nahu ngena Honda ake ni, labo dami koi Honda. Honda suka ni tadi. Honda beli bou ta? Apa nampak tak ada ini? Jelas. Ate nahu ke baru berbunga-bunga, ri. Biar mata kayak merah. Bagus, darai balik ke Honda ya. Ya, bagus sih. Au ja boy na ede ni. Tahu boy. Ngapain ke sana lagi? Kira sayang gue. Tidak ncari na satake ni sayang rau. Tapi maaf sayang gue, melok. Oke. Iyo, midi take ni, dia pemandangan kali. Di barang kalai, sayang. Pemandangan situ bagus. Trauma mada adik si, mai de tolo ndake, sayang. Oh, trauma. Kita wali melihat tobi ina wali. Tenang, baru urusi mena ina ede. Tenang, wati loan mai ina, wati loan edan. Tapi itu kan deh. Yo, take ni. De marsa kele re, ake leku di do lai. Wati bune na. Penting labo ayang bebeb tercinta. Oh, ayang bebeb. Oh. Kangen na. Nuntu lo Junari ke, kente kone deri-deri ku, na hido kone loko-loko ku e, na tio wa'u oha ra mbako lo Junari ke. Na tupa wali si ana dou ke. Na tio wa'u oha ra toho na ana dou ke. Na tupa wali si rawi na ke. Inae, ti mbako kabune wali Junari ke. Hanggu mbakon ke ni. Be ku ana dou re, na ngupa wa'u ku ana dou ke. Da tupa au ku ana dou ke. Tiwara tupa rau na. Ana dou au ma da tupa ndaka. Junari au, ina ede ba toho na hanggu ana dou ka e, de ana dou au ma da tupa ndaka e. Ne ana la ma karau ka e. Da tupa la ama-ama na ana dou ka ni. Kau wali kan ada kai ka? Baru kan ada wali ina Baya ka? Bau mu ka? Kadada wa'u di anan ma da tupa. Ini. Mata ngangala, nggahi ke ana ire, ya Allah. Au tu ibu naka e. Tua re, mboto-mboto istighfar paisi. Hah? Kadada. Midi, midi, midi. Au ni na bibi ka. Mandai lalo. Iyo, mandai lalo kipu, mai, mai, mai. Mai, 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 mai. Lapa, lapa. Be, au na ita be? Nah, be bune ku kadada Ina Baya, kadada kaina ana la Junari. Iyo, iyo, iyo. Coba aja kadada aku tuan ni, na balik puasa. Au si nuntu bibi ka? Coba sodi si, sodi mu ka ni. Au si nuntu ita ka mau. Laha ubala koi ampo si ma kandede ma kandede. Lako doke. Au si nuntu kaiha tangga uma tangga nami re. Mai, naha ma ngango kai ana ku ake. Hai. Ini mau jang doho ake ede, mate ke Ina Baya ke, ede mau jang doho ake. Mate mata pipi la ya ya. Kita mau jambi ngupa aku. Kita mau. Ire, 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 rawi jan udah laku tuan aku sama nai. Makan itu tuh kena wano eda mpa ro, eda mpa. Ire, ti taho ro ma gosip kandede, ire, rawi doho ake ire. Ire, maki ade ku e. Rai, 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 rai. Iyo, ba nuntu kaiha mena rero na rawi nahu labo anaku ana dou doho da tupa, au na mpa nahu ma ngupa la Junari wa'u ke. Be ku ana dou la bodo poda ka, be ku ana dou re? Mbako na oha kare na, hanggu na oha mbako na ka. Nahu tio Junari wa'u ke. Nah, cuma ni pasarau ke. Taho na naha di la tio ke jago na. Be ku la Junari kande re na? Junari, ti eda mu Junari? Hei. Sodi ma dungona loko, li tak berai. Sodi ku Junari, sodi pona loko na ana. Rahimu au ke, ake sodi ku Junari. Aina kada kandede, be lai, ngoa kai tiri lalo, wara eda ra bune Junari ka? Na ma lampa wa'u ana dou ke ni. Wara ra bune Junari sakido, ba nggahi wara ana dou ke ni. Be ku e? Eh, Dermi. Be Junari? Aku ma sodi Junari ta ake. Denga ina, mai ponte karepe ka de? Eh, kamu lengo pacian ka ni? Nah, cou, cou eda mu? Wara eda mu lampa? Wara, lampa wara, domo ni lampa la una ka ni. Ina e, de da tupa poda ana dou ka ni. Bune ciri-ciri ma mone re? Na poro wa'u pahu mone ka. Ina e, de da tupa poda ana dou ka ni. Na ma tio wa'u ta ari aka kombi ana dou ke ni. Tabe ku e? Bolo na mai sodi Junari ta ake, na ringu kombi ni. Kabayo. Tio mu karepe ro. Wati, wati, na kamu panaku. De na ma dou paro, padom, neangi, angi ro. Eh, wati ni lao iha de kade. Cou lao iha na. Eh, wati ni lao. Eh, ana dou ma da tupa Junari o. Nih, wara eda kacamata e. Ti gaga e, wati rupa ta Junari, nahu ke ngupa Junari wa. Nih. Be ku lao kai la Junari ke? Nai, ana dou au si ke? Nai, ti loa ku eda sai wani kani kacamata ake ke ni. Be lai, wati ana ma la Junari ro? Wati sosok ina lo kona contoh de ku rahi na kuan. Di au si ma ngupa kai rahi nggomi? Bau loa kai lao orang nggomi de? De kurang ajar dou de ni. Ini kado sedih Junari. Ari, ana. Ina e, de da tupa ana dou ka re, ngupa mena karawa nggahi na mena ponte karepe ana dou re. Aduh, cocok sih ya. Mati dah. Coba kan. Lain ina be iyo si ka? Iyo, iyo, iyo. Terus, terus, iyo, men. Eh, anto to aman. Wa'u to re. Wa'u to re. No, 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 no. Sumpah, ana, udah yang kali ngundang kenang ma tua ede ana doho. Ire de maki ja ra e. Aina campa rawi si na ba ngolo dana si ta re. Ire, binata nggomi ni ana. Ma tua rawi ta re. Ana pake ko kado ana de. Papu ma tero ga ira. De, de. Ma tero ga ana muda. Ana da tupa si nggomi ana. Wa da tupa kai wara ini de mana nahu re. De ngupa re remna. Iwa bercinta, ina, iwa bercinta. De wa'u mpa nahu ana doho e, ti wa'u ku sia ke. Ire, lingi ra na ba nahu rawi nggomi doho ke ni. Ire ndate. De, bau ana dou? Aina mpa campa rawi si na. Pare rum nahu e. Stop. Pepe, bau? Ndake si ina. Roti na. Ndake si ina. Mus tudu jam, made lalo ana ta kero. Wati, wati, wati. Wati, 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 wati. Pesan-pesan Ina Baya ru'u ana-ana ma da tupa. Aina batu mena ana, raka ana nahu ma ngara la Junari. Katupa mena anamu, pai da tupa bune ana nahu. Ana nahu kurang ajar. Dah. Sara, nggori ben kamera. Hai, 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 hai. Hurru, poi betul ya. De, na picing de, de ko ana e. Dongen aja ra ba ina. Ompu, iwa ku. Kata ke weki mena ki umpa ana sama tapu hulu na sarebo. Ana ke ingin. Dia manusia. Nangi cili. Nangi cili. Sama nangi cili. Ore de pasuka. Rela batu. Baru bubar sara. Lengan dari kampoi-mpoi lagi. Guys, saatnya kita pulang. Agak sesampai maki-maki, guys. Pengorbanan. Sudah, sudah ore sampu-sampu pun cau gemelan. Itu tadi